Wa jilam jilam Kanal 3, Canal 3, Canal 3 TV Nizer boŋ. Zama noodin no i ga du ACI Gaabeero sijira, kaŋ i ga bay da Zagu banda ka jine fonnay, wa si ta i ma di ka deede araŋ se. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa ka fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo maakadiyaŋ suubananta wo boŋ. Iri fooyaŋ da iri saabuyaŋ ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go anduɲɲa wane jare-jara ra. ACI Gaabeero, ACI Gaabeero, Association Culturelle Internationale nooya. Nga mo da ni n'a bare iri wane, ay ne hã ga manti kala naamu sata no, zurmata wane. Gaabeero day, hala iri ga a feeri borey ka ga goro ga mo daaru ga guna ga di kaŋ iri wane naamey i go ga yuttu, iri wane naamey i go ga daray. Iri wane naamey a go i ra, iri wane ciiney a go i ra, iri wane care diyaŋo, iri ɲa ka fo sintara. Woodin yaŋ no iri di kaŋ borey go ga care taŋ sohõ. Manti mate kaŋ borey goro nd'a waato, nga no sohõ borey go ga goro nd'a. A si ba kala naamo kulu nga ma margu. Hay kulu kaŋ daray kulu, iri m'a ceeci, iri m'a baafunandi. Zama naamu wo tuuri ɲa no. Tuuri ɲa mo, i kayna, da a mana beeri, da i si a haŋandi kulu a ga bu. Ciina wo, da i si a hantum kulu, bayraykooney i fahamandi i se kaŋ ciina a ga daray. Yaadin ga, ACI Gaabeero, a go ga ciina hantum, a go ga te mo dabari kaŋ ga naŋ i ma beeriizey din bay. Tirayaŋ go no kaŋ ngey wo i fatta bumbo i ban no. Tira wane wo, sohõ nga neeya, tuuray da ni taasay. Iri hunkuna nda suba, kambe goy jine. Wane wo. Boro ma ba ni boŋ, manti nga no ga ti ni wanji borey. Ciine kulu kaŋ ni di mo nduɲɲa ra, hunkuna kaŋ ciine beeri no. Kaŋ day ciina din, borey, hunkuna borey, i ga a sambu ciine beerey ra, boro kulu ga kookari, a ga ba ni ma waana. To, ma tabbatandi ga bay kaŋ jama fooyaŋ day no, ciina ize yaŋ, kaŋ yaŋ tun ga kay, i ne, hey, wallahi, iri wane ciina go ga tibi fa, a go ga simbar. Iri ma gune fondo fooyaŋ no iri ga gana, iri ciina ma du ka baafunay. Wa ciya, araŋ ma ka di fumay jine, amma fa, jumma, guuru 10 almaaro banda, da asibto guuru 6 nda minti 30 alhasaro banda. Yaadin attino guuru 11 nda minti 30 adduwa. Wa gomda baani. يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة. Sai ga dono ne ya kunda a ci gabero. Zarma songai ga zarma lendi. Unai ga dede wa hanga ne se. Ne tino man ga na go Afirika wayna kanai wani labai rago. Isa kin nonga ne ha gaba gumo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa ka fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo maakadiyaŋ suubananta wo boŋ kaŋ se i ga ne Canal 3. Iri fooyaŋ da iri saabuyaŋ kaŋ sinda me ma to araŋ do nangu kulu kaŋ araŋ go anduɲɲa jare-jarey ra. Hunkuna day iri ye ga ka ga care kubay iri wane sijir suubananta ra, kaŋ se i ga ne Zagu banda ga jine fonnay. Zagu banda ga jine fonnay, mate kaŋ araŋ ga a bay nd'a, manti kala sijir no kaŋ i ga a te haniizo ra, danga haniizo ra sorro fo no i ga a te, iri ga boroyaŋ burɲa, i ma ka ka bari bata te iri wane ciina, da iri wane ciina misey boŋ, da iri naamey, da mate kaŋ i ga te ka du ga du jine, i ma za nd'a. Hunkuna day Irkoy hino da a boona ra, a ga margandi ra yaw suubanante hinka. Yaw suubanante hinka no ga margandi ra sijir wane wo ra. Iri ga ba araŋ m'iri hi araŋ wane lokacey da araŋ wane hangey. Lokaci kayna ka du ka hangan yawey wo se ga du ga nafa. Zama boroyaŋ no kaŋ i kulu marganta, i gonda ACI Gaabeero wane goyo boŋ fahamay beeri. Yaadin mo no i go ga tangam ciini ga zaari ga. Iri wane ciina da iri wane naamey se, i ma du ga baahunay, i ma du ga zaada ga tonton. Iri wane yaw jina day, i ga ne a se Mukhtar Ali. Mukhtar Ali, nga no go iri wane kambe ŋwaaro ga. A manti kala kwaara kaŋ se i ga ne Gaygooru, a boro no. Gaygooru mo si kala komino kaŋ se i ga ne Deesa ra. Deesa mo si kala Tilbeeri ganda, a ra no a go. Amma Mukhtar Ali, a si ga baahunay kala kwaara kaŋ se i ga ne, wala i ma ne laabo kaŋ se i ga ne Togo. Noodin no a go ga baahunay da nga wane almiyaalo. Yaadin mo no, nga no ga ti bora kaŋ na A Ci Gaabeero wane goyo sinji, wo kaŋ se annasaarey ga ne fondateur, Lome ra. Donc Lome ra, nga no na A Ci Gaabeero wane goyo, a wane misey, nga no na sintin noodin. Nga mo no ga ti A Ci Gaabeero wane gumiya noodin, kaŋ ga hawgay da A Ci Gaabeero goyey. Da Irkoy ba, Mukhtar Ali a ga margandi iri sijiri wane wo ra, insha Allah. Yaadin mo no a ga margandi iri wane yawo kaŋ waati kulu war ga a bay, a si taji war se, kaŋ ti Alhaji Aminu Saley Gamsu Zugu. Nga mo manti kala A Ci Gaabeero sata zulmata kulu marganta a wane jin funa no. Insha Allahu, da Irkoy ba, iri ga zici kaŋ araŋ ga du nafayaŋ ga tonton iri wane yaw beeri hinka wo ga. Iri ga sintin da Mukhtar Ali kaŋ ti yawo, zama a manti kala naaru may ra no a go. Iri kubay ga sinay da Ɲamay ra. A bine iri di kaŋ a ga hagu borey ma nafa a ga. Mukhtar Ali, hããyaŋo jina kaŋ iri ga jinde ga koy ni ga, nga no ga ti iri ga ba ni ma fahamandiyaŋ te iri se, nda iri hangankey kulu. Mate no A Ci Gaabeero sata goyey, mate no war te g'i sintin Lome ra, wo-din ma ne Togo ra, zama Lome ya manti kala Togo wane kapitaalo day no. Mate no goyey A Ci Gaabeero sata wane kaŋ ti i ga ne A Ci Gaabeero kaŋ ga hawgay da Zarma Soŋay Dandi wane ciina wane baafunandiyaŋo da naamey baafunandiyaŋo sata goyo, mate no war na sintin da Togo ganda ra? To, i jina day iri ga ne iri wane alfaga, wala iri ma ne iri ɲayzo Habiibu Buryaŋ, iri ga saabu. Saabuyaŋ jina, iri ga yeeti ga koy Allahu Taala ga. Allahu Subhaanahu wa Taala kaŋ a hino nda a gaabo ra, a kate iri hunkuna radio télévision wane jinda wo boŋ kaŋ ka ti Canal 3. Iri ga saabu ngey me se kaŋ i n'iri no fondo, iri ma hin ka ga salaŋ A Ci Gaabeero wane misey boŋ. Yaadin mo no iri wane gomnakey kulu, ngey me iri ga saabu i se, iri ga Allahu Taala ŋwaaray, Allahu Subhaanahu wa Taala a ma i kay bana nda gomni. Yaadin no iri wane jinbora, kaŋ ka ti Aminu ga boŋ hari kaaso kaŋ ga margandi i ra, sancaabo iri ga Allahu Taala ŋwaaray, a ma gaakasinay ga wane goyey ra. Hakiika, hããyaŋo kaŋ iri wane ɲayzo no iri hã, kaŋ ka ti Doktor Habiibu, nga no ka ti A Ci Gaabeero wo Togo laabo ra, alhaali fo no a wane goyey go ga dira nd'a. To, hakiika, iri ga bay kaŋ hala ba iri ga to Togo wana do, A Ci Gaabeero zulmata, nga no ka ti groupe WhatsApp jina kaŋ na, ay ne hã, Zarma Soŋay Dandi izey margu. To, groupo din boŋ no iri go ga hangan ciina wane sanney se, mate kaŋ nda maatajey kaŋ yaŋ borey si bay waato kaŋ yaŋ i go ga durkutu ka borey fahamandi nd'ey. Zama iri ga bay ciina kulu, ciina izey no ga hin ga te sabab kaŋ ga naŋ ciina ma du jina koyyaŋ. Ciina kulu kaŋ iri di a beeri, to, ciina izey no te sabab kaŋ naŋ a beeri. Ciina kulu kaŋ mo iri di anduɲɲa fando ra, a mana du jina koyyaŋ, to, ni ma si hã, ciina izey no mana kay ga kambe daŋ ngey ciina se. To, wo-din misa ra, iri gonda iri ɲayze fo kaŋ go annasaarey laabu haray kaŋ se i ga ne Alhaji Zubairu Cota, a na jinde daŋ iri ga, kaŋ ka ti iri ma gurgay Togo laabo ra, iri ma feeri sata alhaali fo kaŋ ga hawgay da A Ci Gaabeero wane dirawey Togo laabo ra, mate kaŋ i na feeri laabey kulu ra nda kaŋ borey ga bay. To, wo-din misa ra, iri ceeci iri ɲayze fo mo ga a ma groupe WhatsApp feeri. To, groupe WhatsApp wo-din boŋ no borey go ga ngey sanney yeeti ga koy ga ka, moso-moso, bora kulu go ga a bay, a go ga borey farhandi, zama henno kaŋ borey si a bay waato. Kala borey ka ga ma kaŋ hunkuna, ngey ciina, i go ga salaŋ a boŋ, iri naamey, herey kaŋ borey dirgan, da herey kaŋ borey hima i ma bay, i go ga koy ga ye. To, alhaali ga ya-cine no ga ti, alhaalo kaŋ iri na sintin nda annasaara hando kaŋ se i ga ne 2016, a wane hando cindi fanta ra, a wane hando hakanta ra, dimanche ga no iri n'a sintin. Alhamdulillah, hakiika borey go ga kookari ngey hina wane, i go ga kartey te. Yaadin mo no iri ga bay, lookaco mana ku kaŋ covid do ka kuuru. To, wo-din se iri Togo laabo wo, borey si hin ka maanu care mate kaŋ iri ga baar'a nd'a. Amma sinjo jine funey, ngey wo hatta ka hatta, i ga du ka care kubay ka di mate kaŋ no ngey goyey ga, ngey ga hima ka kondey nda jina. Dunguriyandiyaŋ boŋ. Mukhtar Ali, A Ci Gaabeero wane gumiya kaŋ go Lome, iri ma ne Togo laabo ra. Iri ga saabu ni se nda bari bata wo kaŋ ni te, mate kaŋ war te ga A Ci Gaabeero sata, a wane goy sinji kaŋ i sintin noodin Togo laabo ra. Iri ga ye ga ka ni ga, Alhaji Aminu Saley Gamsu Zugu. Hããyaŋo kaŋ go no a ga dajiksinay nda bifo sijira hããyaŋey, wala ma ne sijira fantiizo kaŋ boŋ iri na bifo sijira te din, kaŋ iri go ga salaŋ mate no iri ga te ga iri wane ciina, mate no iri ciina iri ga te ga a baafunandi, mate no ciina ga te ka baafunay, ka zaada, ka gaabu. To, wo-din misa ra, hããyaŋo kaŋ iri ga ba ni ma bari bata te iri se a boŋ, nga no ga ti, fo no ka ti kookaro kaŋ no iri jine borey, nango kaŋ iri go ga salaŋ ciina, kaŋ boŋ iri go ga salaŋ no ka ti, ay ne hã, nga no ga ti iri wane Zarma ciina. To, iri wane ay ne hã al'umma izey kulu, wey kaŋ yaŋ go laabo kaŋ ra iri go, da wey kaŋ yaŋ go laabu waani fooyaŋ ra, zama iri bay kaŋ ciina go laabu boobo ra, manti Nizer hinne no a go. To, kookari fo no ga ti kookaro kaŋ ga tilas iri wane jine borey ga, i ma kay nd'a, kaŋ ga naŋ ciina wo a ma du ka zaada, mate kaŋ ciiney kulu go ga zaada nd'a? To, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Hunkuna iri ye ga ka ga care kubay iri wane ma ka di suubananta boŋ, kaŋ ga ci Canal 3, kaŋ iri ga doona ga ka lokaci ga ka lokaci. Hala ba ay ga tun ni hããyaŋo ga, ay ɲaaka fo sina Habibu. Iri si fay, iri ga Canal hinzanta ma ka diyo borey, iri ga n'i fo. Waati kulu iri ga iri saabu toonandi i ga, zama sijiro wo kaŋ iri go ga te, ngey no na iri no nd'a iri go ga ka ka te lokaci ga ka lokaci, kaŋ manci nda i ma hay kulu ta iri ga wo-din boŋ. To, wo-din iri go ga n'i fo nda goy, iri ga ŋwaaray mo, Irkoy ma n'i no jina koyyaŋ. Iri si fay mo, iri ga iri wane ɲaaka fo sinay kaŋ yaŋ ga iri gomda yaŋ, iri ga n'i fo nda kookaro. Lokaci kulu mo i go ga iri ce ga hã mate no ngey ga te ga furo gaabeero ra, iri go ga n'i no tuuyaŋ. Iri mana dinya iri wane yaw beero kaŋ ka, kaŋ ga ci iri wane Lome a ci gaabeero wane gumiya, Alfa Muktar Ali, iri ga a fo nda kaayaŋ, iri ga a fo nda goy mo nda tuuyaŋo kaŋ a te gaabeero ce dirawey boŋ no-din Lome. To, hããyaŋo kaŋ ni te ay se, ni ne, mate no iri jine borey ga hima ka te kaŋ ga naŋ ciina ma zaada? Jine borey din dumi hinka no. Jine borey go no kaŋ yaŋ manti kala jama jine funa yaŋ no danga kawyey ra. Boŋkoonitaray jine funataray go no, zaamaani jine borotaray go no kaŋ nga wo lokaci no go a se. Da i ne boŋkoonitaray jine borotaray, boro yaŋ no kaŋ kwaara koy yaŋ no, i ga n'i suuban, ngey wo, i sinda i ma n'i kaa kala day fundi me. Wo kaŋ iri ga doona no. Boro yaŋ mo go no kaŋ kuray koy yaŋ no, i ga n'i suuban, borey no ga yadda ga n'i suuban, kala i fundi me, i si zumbu. Boro yaŋ mo go no laabu koy yaŋ no, ngey mo i si zumbu kala fundi me. Borey wo kulu jine boro yaŋ no kaŋ i kulu haya ga n'i guna. Wo-din banda jine boro yaŋ go no kaŋ ngey mo manti kala zaamaani wane yaŋ no, ngey ka ci siyaasa jine borey. Ngey mo afo kulu gonda nangu kaŋ a ga goy nd'a. To, iri ga sintin nda iri wane jine borey doŋ wane kaŋ yaŋ ngey wo manci zaamaani wane yaŋ no. A go no i ra kuray koy. Hala ba iri ga to kuray koy ga, a go no windi koy. Ni windo ra hari go no kaŋ ni ga hima ga te kaŋ ga naŋ ciina ma zaada. Afo day, za nin, za ni kwaara bora, da Irkoy koddoro kaŋ araŋ wo dumi follonka no, araŋ ma kookari, mate kulu kaŋ araŋ ga te kaŋ ga naŋ ciina ma zaada. Ifo no ga naŋ ciina ma zaada? Araŋ boro hinka ciina day no araŋ ga te care se. Yaadin no, ba Irkoy te ni wo naaru ko no, wala ni wo caw ko no, ma kookari ga mooru ciina, ni ma margu nda ciina fo. Kaŋ manci wo-din koyne, ni wane almayaaley kaŋ yaŋ go ni se yaŋ, a ga hagu lokaci ga ka lokaci, ni ga n'i margu ga faakaaray day. Faakaaray din kaŋ yaŋ i ga te yaŋ din, manti kala dondonyaŋ hari no, za gayyaŋ dondon borey. I ga ngey wane almayaaley margu lokaci ga ka lokaci, i ga deedayaŋ te i se, taariifi deedayaŋ. Taariifey din ra, doole kala ciina ma ka. Zama da ni go ga doŋ faakaaray te, ni si du ciina waani a ra. Wo-din se no ni ga di doŋ borey, kaayi zeena da a go no, a go nga tongo-tonga din ra, a ga nga wane izo ce, wala ay ma ne a ga nga haama ce ga kande, wala haamay bumbo, a ga faakaaray i se. Ngey wo, ngey baabey ya-cine no i ga te, ngey wane kaayey ya-cine no i ga te. Afo day, ni ga faakaaray ni wane haamay se, dumitaray kaŋ go araŋ nda care game ra. Za dumitaray din ciyaŋo din do, koy ci a ga waani ciina. Zama a ga ne, filaana wo ay kayna no, filaana wo ay hasayze no, filaana wo iri nda hasayze nda hawayze yaŋ no, filaana wo iri nda sogo hinkayze yaŋ no, filaana wo iri nda manti kala aru hinkayze yaŋ no, wala zama nangu fooyaŋ yaadin no i ga ci, nangu fooyaŋ i ga ne aru hinkayze, nangu fooyaŋ i ga ne way hinkayze, nangu fooyaŋ i ga ne sogo hinkayze, nangu fooyaŋ i ga ne wandi hinkayze. Wo-ne yaŋ wo kulu manti kala ciina waani yaŋ no. Da ni ga n'i deede zanka se, da a tun day, a ga waanay. Wo-din banda, handey din, i ga hin ka zankey dondonandi, mate no i ga ne? Me haw, me feeri, fulanzam, cibsi, dadab beeri, dadab kayna, gaani, gaani banda, bine kuna, bambana, wayzeeno ce konno. Wo-ne yaŋ wo kulu, ni ga zankey dondonandi nd'a. Za zankataray, a ga hima koy ci a se foori-foori alhaali. Zama ni bay, hay kulu kaŋ i ga deede boro se kulu, da manci tilas wane no, kulu a goro ni boŋo ra. Amma da Irkoy te cawo do no ni koy, nga wo, meetaro day no ga ne ni se, suba da ni go ga ka, ni ma kand'a, da ni mana kand'a, ni ga wa. To, wo-din ni ga a jare ka, amma a ga hin ka te da ni dira, a ga fun ni lakkalo ra. To, amma wo kaŋ ni kaayo ga deede ni se da ni, nga wo, a gonda gaabi ni ma dinya. Dumitarayey din kulu, boro ma soobay ga n'i deede zankey se. Ni izey no, ni haamay no, filaana wo, ya-cine no iri nda a go care se nd'a. Wo-din banda, iri wo, iri baabey kaŋ i tunu, ya-cine no i ga te ngey nda care, dumitaray ciine ra, ya-cine no i ga te. A banda, gorkasinay ra, ya-wo cine no nga nda ngey gorkasiney ga goro nd'a. Wo-ne yaŋ wo kulu, boro ga ni deede kocciya se. Ma ne, filaana wo, ba kaŋ ni di iri nda si kwaara fo wo, ya-cine no iri nda borotara go no nd'a. Wo-din se no, lokaci kulu ay ga ni donton ga ne ni ma koy a do ga te ya, ga te ya. Wo-din banda koyne, da iri du bato, a se no ay ga a daŋ bato jine. Nga no ga furo bato jine, haya kulu nga no ga a te. To, wo-ne yaŋ wo kulu, da boro ga ni ci zankey se kulu, i ga ciina, a ga du gaabi gumo-gumo, a ga du mo darza. Zama waati kulu, kocciya ga beeje no, lokaco din ma to, nga ma ka ga goro ga hangan dottija din se. Wo-ne wo windo ra no. Da iri fatta windo ra, iri ga ka kura ra. Kuray koyo din, a ga hini, i ga zankey margu, i ma kande dottijey. Dottijey mo, i ga baa-baa kura ra. Dottiji kulu kaŋ go kura ra, i ga ni margu. Ngey mo, i ga deede waato, mate kaŋ no borey ga ngey gora te nd'a. Bora kulu go ga hangan, zankey go ga hangan, ba dottijayaŋ go no kaŋ ga du ngey wane yaŋ. To, da i na dottijey din margu ngey iboobo din, dottiji kulu ga kande nga wane, dottiji fo kulu ga no zankey ga du fahamay ga tonton. To, wo-din a ga boori gumo-gumo, nga mo da i ga a te, kuray koyo da a ga a te. Wo-din banda kwaara koyo. Kwaara koyo afo day, nga mo da a na borey margu, zama kwaara kaŋ ga beeri, i ga du a ra kuray koy boobo yaŋ. A kuray koyey margu, kuray koyey mo, borey kaŋ yaŋ a ga hin ga margu, zankey kaŋ yaŋ go no, i kulu ga ka, jama ma ka ga margu. I ga borey fahamandi, borey ga salaŋ ga ye care me ra, kuray koyey ga salaŋ, nga kwaara koyo bumbo mo ma sanno sambu. Zama baayaŋ ga kwaara koyo, hari kaŋ ga naŋ i m'a daŋ, ni ga di dottije ize no. Ifo ka ci dottijitara? A wane kaayo din, ma gar nga ga ti kwaara koy sintina. Wala ha'a, a wane hanga si hamo, nga no na kwaara sinji. Yaadin ga hari boobo no go no kaŋ a ga bay. Da ni koy ga laasaabu kurayey ra mo, kuray koy kulu kaŋ manci siyaasa dakeyaŋ no i n'a dake, kulu nga mo wo-din dumo no. Yaadin ga boroyaŋ no kaŋ i gonda taariifi laabaari boobo yaŋ, wo-din banda i ga waani ciina. Manci hunkuna kaŋ i ga laasaabu filaana wo goy teeri no, a gonda nooru, wo-din se iri ga a te kwaara koy. A'a, waato wo i ga guna no dottiji beeri ize kaŋ bora kulu ga maa a se. A se no ni ga di baayaŋ ga da i go ga kwaara koytaray daŋ nangu fooyaŋ, a mana to ba canda-canda. I ga ne day filaana no ga hagu nd'a, i ga a daŋ. To, borey din dumo, da ni koy i do, doole ni ga du jina koyyaŋ ciina do haray. Zama i ga faham nda ciina, i ga faham nda borey gaayiyaŋ, mate no i ga borey gaayi nd'a. Zama iri wo, manti ciina hinne no iri ga ba ma zaada. Iri wane naamo no iri ne, naamo din ra mo ciina go no, wo-din banda borey care di ra mo go no. Mate no borey ga te ga care gaayi nd'a, mate no i ga te care ziyaara yaŋ, mate no i ga te batey ga. D'i na batu te, a ma si ciya kaŋ batu no kaŋ ga borey dorandi. Da bine kaani wane no, borey biney ma kaan, da bine saray wane no, nga mo a kulu afo, bora kulu ma margu care ra ga a te care banda. To, wo-ne yaŋ wo, ngey ga ci gurja kaŋ iri wo, iri gaabeero borey go ga te. Wane nga no ka ci, mate no i ga ne, kawye jina borotaray gaayiyaŋo, mate kaŋ i ga hima ka te. Afa din kaŋ ni kooro koy a ga din, iri ga ni ka ga. Iri saabu gumo Alhaji Aminu Isa Alay Gamsu Zuga. Ay ga mil kaŋ iri hangankay go ga ma gumo. Mate kaŋ Alhaji Aminu a kooro koy kaŋ waato dottijo wala ma ne kaayi a ga nga haamay ce, a ga fahamandi a se boro wo ni kayna no, boro wo ni beero no, boro wo araŋ nd'a wayhinka ize yaŋ no. Amma hunkuna ya iri si ma kala tonton, tantie, papi, mamie, ni ga ne day kala ni si bay shin, dottijo fooyaŋ go no kaŋ da i hun kawye. Ay ga fongu a man ba gay iri wane ɲa fo a ka. Zankey go ga ne a se mamie beero, mamie kayna, zama afo go windo ra kaŋ nga mo mamie no i ga ne a se. A ne, ma fo no zankey go ga sambu kaŋ ne si go gay wo no, ifo ti mamie wo. To, wo-din yaŋ no go no, mamie, tantie, ay ne suno, hay fo nda hay fooyaŋ, ay kulu iri ma kookari ka i naŋ, iri ma te iri ciina. Ciina waani wo boro si bolsay nd'a. Ni ga a daŋ don no muraadu ma ga, a ma ni muraado feeri a ban, ni wana ma ye a ga. Ni ciina no ni ga hima ga bolsay nd'a. Da ni waani ciina 100 a ga boori, amma ma si haya danga anduɲɲa baakasinay daŋ a ra ka m'i hala sanga ciina waano teeyaŋo, ni ga ciina waano sanniizey sambu ga daŋ ni ciina ra gaabi-gaabi. Ni ciina wana sanniizey go no, manti mo naŋ si du sanniizey din se maana ni ciina ra. Wo-din, iri ma kookari ka naŋ zama a ga iri ciina wi, a ga iri ye banda mo. Da iri ye ga ka iri wane ɲaaka fo sino, iri wane yaw beero ga, kaŋ ti Muhtaaru Ali, a ci gaabeero gumiya kaŋ go no-din Togo laabu nda goray. Muhtaaru Ali, iri ma kaani gumo, da ni da iri hangankay kulu, ay ga zici kaŋ i du tontoni, mate kaŋ ni na barbata te, mate kaŋ no a ci gaabeero wane miso wane sinji nda, wane sintin nda Togo laabo ra. To, wo-ne wo banda hayaŋo kaŋ go no ga ti, mate no goyey go ga te nd'a no-din. Sanga hari banda kaŋ wane sinji, zama sinjiyaŋo ya goy se no wane sinji. Naamay-may nda ciina si du ka baahunay kala day nda goy. To, mate no war wane goyey go ga te nd'a no-din Togo laabo ra? Ya-din mo no goyey din war go ga du i ra sanday nda kankamyaŋ, da war du sanday nda kankamyaŋ, mate no war ga te ka bisa i ga? Ya-din mo no borey kaŋ war go ga ce ga koy, i ma kula nda ngey naamay, i ma kula nda ngey wane ciina. Mate no ngey ma, ni, misa go ga te nd'a? Wo-din no iri ga ba ni ma barbata te iri se, ni da iri hangan kay kulu iri ma du ga nafa. To, iri ga ne a boori gumo. Hakiika iri wane, iri ga bay kaŋ iri way si kara taray labey ra. Taray labu gorey mo, a ga fay da hu gora, i manti afo. Alhaalo kaŋ borey wane baahuna a go nd'a, i ma i habay do no har, zama iri ga bay iri kaŋ go taray wo, iri gora baayaŋo kulu habay ra no a ga te. Da a bisa habay ra mo tamfoyaŋ, da ni ye hu har kambo, ni ga di kaŋ alhaalo kaŋ no na, wala batuma kaŋ ra ni go ga goro bumbo, wanda boro dumi iri-iri fo no go ga goro kaŋ manti boro wane jama. To, lalle, iri ga bay kaŋ no-din, wo kaŋ iri go ga gurgaya day ga ti, i jina groupe WhatsApp wo kaŋ borey feeri, sanca din, sanne kaŋ i ga te groupe beero ra, borey ga kayandi kaŋ i bar no har kaŋ ga naŋ borey ma hangan i se. Ya-din mo no, borey bumbey gonda gay kamba fantuyaŋ kaŋ yaŋ i ga i jindo koy groupe portan fooyaŋ, kaŋ ga naŋ borey ma barbata te ka ye i boŋ. Borey ma du ka hero din wane nafa. Ya-din mo, a go a ra sanda, iri ga bay kaŋ sata kulu, sata izey kaŋ yaŋ na ce sinji ga i ma hin ka kookari wo, i ga sata wane karto kaŋ takarda din kaŋ i ga te tira, kaŋ ga naŋ boro ma bay kaŋ filaana wo a go sata ra. Awa, manti kala mamba no. To, wo-din iri ga borey ce ka koy, i ma karto te. Ya-din mo no, iri na wo-din banda sanda sinjo koy borey kaŋ go sata jine. A takka hatti kulu i ga care margu, i ga gunayaŋ te gay miso ra. Amma iri ga bay kaŋ iri Togo kambo wo, iri du gaziyaŋ beeri. Gaziyaŋ beero mo, sintin jina din manti kala propagande alhaali no. Amma waato kaŋ iri na sata feeri, iri go propagande borey ma bay ma soobay ka huri kayna kayna hala a koy to lokaci kaŋ iri ga ka goro, ka mambey daŋ da alhaalo kaŋ sata wane tirey ga yadda nd'a. Amma iri di no-din, waato kaŋ covid do miso nin ka ga huro, to a te sababu kaŋ na hari kulu gaayi. Zama margayray wo, iri wo hala ga ka sohõ iri labo ra, borey sinda margay wane gaabi, zama hino bumbo si yadda nd'a. Iri di mo kaŋ iri ay ne hã nangu kulu kaŋ a go dumiyaŋ no kaŋ yaŋ i ga hawgay nda hini, zama wo-din no iri diina kaŋ ti iri naamu beero, a na iri umarda. To wo-din se no iri goyey iri go ga koy day, daama diraw alhaali. Zama wo-din no ga naŋ insha Allahu, hala a ga koy to jine, borey ga hin ga koy to hay kulu kaŋ i ga ba sata, borey ma hin ga sinji batuma ra, pour que iri ciina din a ma du ga du tabbatiyaŋ. Zama iri ga bay kaŋ iri go nangu ra kaŋ mate kaŋ no iri jine bora na ci nd'a, da borey mana hin ga sokono ngey windey ra kulu ciina a ga tuusu taray. A ga tuusu, a ga daray. Zama hunkuna zankey kaŋ i hay batuma ra, batuma ciina din no ga hanse ga kaanu i se gumo-gumo. Zama da i fatta koy kura ra, batuma ciina no i ga te. Da i koy lokoley ra, batuma ciina no i ga te. To wo-din se, tun da i du ɲa da baaba kaŋ ga horgay gumo, kulu ni ga ka gar ba ni windo ra, ni go ga goro, ni ga ma ni zankey, i go ga ciine waano te. To wo-din hala windi koy mana ce sinji da a mana hawgay, kulu a banda wo a si te ay ne hã koyne. To wo-din, fi sabilillah, go haray kaŋ iri kaŋ go taray wo, iri hima ga sinji mate kaŋ no jine bora na ci nd'a. Bora kulu ma gurgay ni windo ra, tanke borey ban ga to windo ra wo. To kulu a ma te kaŋ ciina no i ga te. To wo-din ga naŋ zankey ma hin ga ciina gaayi gaayiyaŋ hanno. Suba ba i ka naaruyaŋ hu, i si wow da kaŋ borey way, i si te yawyaŋ. To a boori, Mukhtar Ali, wo-din misa ra, mate kaŋ ni bangandi iri se nd'a kaŋ mate kaŋ goyo go ga te nd'a, Lomé wala iri ma ne Togo wane ganda ra, kookaray kaŋ war go ga te, iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray a ma di war se, a ma war gaakasinay kaŋ ga naŋ al'umma goyo, zama al'umma goy no, a ma du ga te ga boori. To, wo kaŋ go no ga ti Lumi, mate kaŋ Lomé, iri ma ne Togo, zama da ni ne Lomé wo kapitaalo no, wala? To, Togo ganda kulu marganta ra, mate kaŋ ni ci nd'a, war way, war koy no yawyaŋ. Cimi no hunkuna Nizeeriyaŋey ga ba no-din, amma laabu waani ra day no war go, ma tun kaŋ no laabo borey ga ba da war. Ni cabe mo kaŋ zankey hayray ma hawgay. Da i bora mana hawgay kulu, zankey laabu waano ciina ni karri hay din, nga no ga kaanu i se, a ga i beejandi ga bisa i ciina. Yaŋ da hayray horgay kulu, wo-din no i ga gana, i ma dirgan ngey wana, wala mo ba i waana, i ga waana waaniyaŋ kaŋ a si boori. To, wo-din misa ra, ifo no ga ti ceeyaŋo da mo hayando, day iri ma ne da hanga candiyaŋo, za kaŋ ni wo jine boro no, jine boro ga boro hanga candi. Da hanga candiyaŋo kaŋ ni ga te, iri nda iri wane ɲaaka fo si ne kaŋ go ga baahunay taray, Togo laabo ra, i wane zankey, i ma kula nd'ey, i ma du ga waani ciina, waaniyaŋ hanno kaŋ ga naŋ da i ka hu, i ma si te yaw. Yaadin mo no i ma si koy ga borey mursandi, zama i ga borey jama zabu. Ifo ti ceeyaŋo, da mo hayando, da hanga cando kaŋ ni ga te i se? Ceeyaŋo kaŋ iri ga te i se day ga ti ceeyaŋo kaŋ iri jine bora te. Nga no ga ti, boro fo kulu ma gurgay ni windo ra, ni ma ce sinji, ni windo ra wo kay, ciine fo kulu ni si te kala day ni ciina. Ni ma ce sinji wo-din ra. Hala boro kay da wo-din, kulu da Irkoy ba ni bumbo, war ga hin ga te sabab kaŋ ga naŋ ciina ma batu. Ihinkanta, a ci ga beero hunkuna, ay ne hã kaŋ ga ma, a ma jaŋ kura ra, a ga kayna. To, i gonda sanney kaŋ i ga ŋwa batu no-din ba, a ma te kaŋ ni go g'i daŋ ni windo ra, borey go ga hangan i se. Sanniize tajey. Sanniize tajey. Yaadin mo no, da i ga maayaŋey kaŋ i ga samba YouTubey boŋ, nda Twitter yaŋ, nda haŋ kaŋ ga i mana du way. Kulu gay me a ma te kaŋ ni go g'i daŋ, kaŋ ga naŋ zankey ma hin ga hangan i se. Wo-din ga naŋ i ma ngey ciina, i ga ma mate kaŋ sanney ga koy ga ka nd'a, i ga hangan, i ga hin ga du mo jina koyyaŋ. Wo-din, hala borey gaabu a ga gumo, kulu da Irkoy ba, borey ciina, a si koma. Yaadin mo no, mate kaŋ no borey ga hin ga te kaŋ ga naŋ iri ciina ma du tabbatay, iri ga bay kaŋ iri ciina hunkuna a go borey kaŋ ga naŋ iri ciina wo a ma dira ga koy nangu mooro. Nga no ti iri wane ciina wane alfagey. Waati kulu kaŋ se borey ga hangan alfagey se, da ni ka gar alfagey baayaŋey kulu, ciina kaŋ ra i ga waazu din, kulu ni ga ka gar, waana-waana wey kaŋ n'a caw, alfagey kaŋ te dudal gande, kaŋ ga ka ga sanniizo ka ni se calla, afo ga ka afo. To, kulu borey din, ciina a go i se batante. Hala i ga hangan i se gumo, kulu da Irkoy ba ciina, borey ga hin ga gaayi. A g'i beejandi. Da naamo din kaŋ Allahu Taala nin no wane hanganyaŋo da gaabiyaŋo din ra, kulu ciina ga batu, borey ga hin ga du mo jina koyyaŋ, borey ciina a si koma i zankey se. Yaadin mo no, iri kaŋ go taray, hari fo mo go no kaŋ da iri kookari nd'a kulu iri ga hin ka lakkal te iri ciina se. Zama ciina wo i ma hangan a se, i m'a caw, i m'a hantum. Hala hari hinza wo, a ga tabbati kulu ciina, a ga hin ka te kaŋ han fo dumi waani i ga ka ka ciina caw war ga. A g'i beejandi i ga ka ka caw. Hunkuna ay ga di a go gazayaŋo ra iri ay ne hã wo. Iri bumbey no ga ciina furu taŋ fo iri boŋ se. Ni ga di dumi waaney ga beeje iri se. Iri wane annaama ma ga. Iri wo kaŋ go taray. Wala ciina te ni se haŋ kaŋ ga naŋ ga ma waana. Ni mo ga ciina furu ka koy taasi a wana kaŋ déjà wanda kulu ga waana gumo. Yaadin ga ni di wo-din manti hari no kaŋ ga naŋ borey kaŋ ga waani, dumi waani kaŋ ga naŋ borey kaŋ ga waani, dumi waaney ma hin ka beeje ni ciina se. Iri ga bay mo kaŋ iri ay ne hã iri wo kaŋ go taray ba kulu foto ciize yaŋ no. Foto ciize mo da iri na guna boro no kaŋ jama no a ga harka nd'a. To jama din kulu hala i naŋ ga iri ciina talle i ga don kala ma ka ka gar. Boro boobo yaŋ ga waani iri ciina kaŋ manti nda ka ba iri ciina wana lokkoley ra. Yaadin no iri bumbey iri gonda dudal. Wana guruppey go no, WhatsApp guruppey go no. Borey ga hin ka hantum i ra. I ga hin ka huro kaŋ ga naŋ i ma ciina caw, i ma hantum. Kala a ma koy to han fo kaŋ da iri kookari iri ga hin ka bara nda ciina hari caw nangu yaŋ kaŋ ciina hinne no borey ga caw nda zama borey waana. Wo-din se no ceeno kaŋ iri se day no-ya. Iri koy hino ra. A boori Mukhtar Ali iri saabu gumo. Iri ɲa ka fo sin suubanante iri ma mate kaŋ no iri wane yawo ci iri se nd'a. Iri ɲa ka fo siney kaŋ yaŋ go ga baahunay taray. Iri ma kookari ga ciina talle. Zanga iri ma kookari iri ma ciina kaanandi borey se. Ciina a ma si kay hinne iri bumbey ma a salaŋ hã. Iri ma kookari iri ma boro fooyaŋ daŋ a m'i beejandi i m'a caw ka waana i m'a salaŋ. Wo-din mo hari no kaŋ a ga hanse ga boori gumo a ga iri no jina koyyaŋ. Iri saabu gumo iri ga ye ka ka ni ga da iri ye ka iri wane jina bora ga kaŋ ti Alhaji Aminu Saley Gamsu Zugu. Hããyaŋ follonka iri go ga konda nda jine, mate kaŋ iri na hã, iri wane jine borey, kookari fo no i ga hima ga te kaŋ ga ciina baahunandi, kaŋ ga ciina gaabandi, kaŋ ga naŋ ciina ma du jine koyyaŋ. Ni na jine borey din, ni n'i kanandi iri se kanandi kanandi yaŋ, ni sanda ni kanandi jina boŋ. To, iri ga ye ka kanandi hinkanta kaŋ ti siyaasa izey. Da iri ne siyaasa izey, danga jine borey kaŋ siyaasa no g'i daŋ, kaŋ ti laabu hawzukey. Da iri sambu, ganda ganda kaari nga ne meerey go no, wala da kala a ma ka préfet da al'umma wane wakiiley kaŋ yaŋ ga salaŋ i ma ga, kala a ma ka laabu koyo bumbo da hari kaŋ ga hima nda yaadin. Borey wey kulu, cimi no laabo ra, ciine boobo yaŋ no go no. I si dumi folloŋ ma ga, dumi mo si kande boro. Amma ciiney din kulu marganta, iri ciina go i ra. Ciiney din kulu marganta, mate no borey din, kookari fo no siyaasa izey, wala i ma ne borey kaŋ yaŋ zaamaano jine borotara no go i se? Kookari fo no i ga hima ga te kaŋ ga naŋ iri ciiney ma baahunay? Gaba daya, i kulu marganta. Danga iri ciiney kaŋ iri ga salaŋ laabo ra, i kulu marganta i m'i baahunandi. Zama da iri ciiney din daray, kulu iri daray, yaadin mo no iri naamey ga daray, wo-din mo a ga laabo bumbo maray. To, madalla, ay ga ni fondo goy gumo-gumo. Iri wane sanno, iri mana ban a ga. Mate kaŋ no jine borey ga te kaŋ ga naŋ ciina ma koy nda jina, a ma du gaabi. Jinjina iri na jine borey din fay ihinka. Borey kaŋ yaŋ ngey wo doŋ boroyaŋ no nda zaamaani waney. Zaamaani waney ngey no ga ti siyaasa izey. To, zaamaani waney, afo day wo kaŋ go i boŋ ka ci nga nda doŋ waney i ma margu ga goy. Danga mate kaŋ i go ga a te nd'a. Waati kulu ni di zaamaani jine boro da a ka kwaara ra, a ga hã no manga kwaara koyo. Da a ka laabu ra, a ga hã may no ka ti bonkoono. To, borey din ngey no, ngey day ga goy care banda. Han fooyaŋ ngey wo i wane gumiyey kaŋ yaŋ go no kwaarey ra, ngey no ti kwaara koyey. I wane gumiyey kaŋ go no laabey ra, ngey no ka ci laabu koyey, bonkooney. To, yaadin ga, nga no day i ga hima ka goy mate kaŋ siyaasa laabo gaayiyaŋo, i go ga goy, i go ga kambe daŋ care kambe ra ga goy. Yaadin no i ga hima ga kambe daŋ care kambe ra ka ciiney mo baafunandi. Manti iri ciina hinne no ka ci ciina kaŋ go Nizeero ra. Ciina yaŋ go no, amma ciina kulu gonda nga wane batama kaŋ ra i ga a bay. Ciina kaŋ go no batama ra, nga no i ga hima nga nda bonkooney ma goy nd'a. Zama baayaŋ ga da ni ka batama ra, bonkoono din ciina kaŋ go no, a jine borey no ga a sambu ga daŋ. To, yaadin ga, iri wo, wo kaŋ iri go ga ce ga koy jine borey ga zaamaani wane, ngey no ka ci jine borey din kaŋ yaŋ go no i se, doŋ waney din, nga nda i ma margu ga goy, nga ga ci mate i m'i zuga. Kaŋ ga naŋ mate kaŋ i wane kaayi-kaayey te, kala a ma ka baabey ga, ga ciiney baafunandi, kaŋ naŋ ngey kaŋ go beene zaamaani koytara ra, i waani ciina. Hino zankey kaŋ ga tunu i banda, ngey mo ma waani ciina. Zama da ni laasaabu iri wane zaamaani jine borey, i kulu ga waani ciina gumo, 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 gumo. Ba kaŋ i ka ga waani ciina waana din, ciina i ga waana. Zama propagande waate da ni koy kawyey ra, ni ka ga ni gar. I boobo go no kaŋ ngey wane annasaarataray kwaayey, i ga ni ka. Han fooyaŋ ni ga di kaŋ ba bankaara kaŋ bora ga daŋ ga koy, batama kaŋ ra a go ga koy din, a bankaaray no a ga daŋ ga koy. Yaadin no ciina kaŋ a ga te din mo, nga no a ga te. Yaadin no da a ka ga gar i go ga ŋwaari ŋwa, ni ga di han fooyaŋ nga bumbo kambe daŋ ga ŋwa, manti hay kulu se kala nga ma himay. To, yaadin ga, yaadin no a ga hima ga te kaŋ ga naŋ ciina mo ma koy nda jina. Da Irkoy te ni ka bonkoono do, wala ni ka kwaara koyo do, ma cabe a se kaŋ zankey wo kaŋ ga tun yaŋ wo, wo kaŋ ga hagu ga ci, i ma ni margu lokaci ka lokaci, i ga faakaaray i se. I ga jandiyaŋ te i se. Waato din, da iri kulu ga bay kaŋ iri go fu, boro koy ni kaayo do, a gonda jandi kaŋ a ga te. I ga ni deede borey se, hayey din kulu, i go boro boro ra so tilliyo ni si diɲɲay. Al'aada fooyaŋ go no kaŋ yaŋ i ga ci borey se koyne. I ma ne, ya-cine wo da ni n'a te, ya no ga du ni, ya-cine wo da ni n'a te, ya no ga du ni. I kulu ciina ra. Afooyaŋ go no kaŋ manti ba cimi yaŋ no, amma i ga ni ci borey se kaŋ ga naŋ ni ma zuru ga mooru a se. To, i kulu ciina no i go ga goy nd'a lokaco din. Wo-din banda, al'aada ra hari yaŋ go no kaŋ yaŋ i ga boori, ba al'aada yaŋ, al'aada hanno yaŋ go no, kaŋ ba alsilaamataray ka ka a mana i ganandi, a n'i gorandi day mate kaŋ i go yaadin. Za alsilaamataray si no mo no i go no. To, yaadin ga wo-din yaŋ dumey ngey no ga hagu i ma no gaabi. Kaŋ manci wo-din koyne, a ga hagu i ma lokkol yaŋ feeri, cawyaŋ nangu do yaŋ kaŋ i ga borey cawandi wane ciinay. I ma guna batama ra ciina kaŋ no go no, i ma wane cawyaŋ nango feeri kaŋ bora kulu ga koy ga caw. Za zankey, za dottijey, boro kulu ga koy ga caw kaŋ ga naŋ ni ma waani ciina. Waani-waani zanka buuna din, zanka kaynay din kaŋ yaŋ mana to cawyaŋ ga boori, kaŋ yaŋ i ga konda ka nangey kaŋ i ga ne jardin yaŋ din, a ga hagu i ma waani ciina, i ma tun nd'a. Kaŋ ga naŋ da ni waani ni ciina, ni ga hin ga waani ciina fo. Zama baayaŋ ga da ni mana waani ni ciina, ciina fo ga ni dorandi. Da za zankataray mo no ni waani ni ciina, a si hima boro kaŋ waana dottijitaray boŋ. Yaadin no, hino, da Irkoy te hino sinda gaabi kaŋ ga lokkoley din feeri, wala i ma ne kaŋ ga cawyaŋ nangey din feeri batamey din ra, a ga hin ga kambe daŋ care kambe ra nga nda bonkooney din. Bonkooney mo ma du kwaara koyey. I ma ne kwaara koyey se, to, araŋ di boro yaŋ go no kwaara ra kaŋ yaŋ ngey wo, i ga waani ciina gumo-gumo, i ma borey margu lokaci ka lokaci, i ga faakaaray borey se, i ga soobay ga ni cawandi, zama faakaaray din bumbo ngey mo cawandi yaŋ no. Kaŋ manci wo-din koyne, hino ga hin ga goy nda satayaŋ. Zama satayaŋ go no kaŋ ngey wo manci hay kulu no i ga goy nd'a kala ciinay. To, satay din i ga hin ga ka ga cawyaŋ nangu do feeri batamey ra. Nangu boobo. Zama iri di nangu yaŋ kaŋ lokkol yaŋ go no kaŋ yaŋ i go ga te ciina wane yaŋ. Ngey wo manti ba i ga ni ci, i ga fu cina no a ma ga, a'a. I ga ka day no kwaara ra han fooyaŋ i ga guna yaw fu, wala han fooyaŋ jingara batama ra no ni ga ka di i ga kande Oh, nangu gorey yaŋ kaŋ i ga ka ga goro, wala gomnati lokkoley, waati kaŋ cawyaŋ nangu si no, borey ga ka ga goro, boro go no kaŋ a ga ni cawandi ciina. To, wane yaŋ wo kulu, i ga naŋ ciina a ma du gaabi gumo, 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 gumo. Hino do hara, hino do hara. Hino do hara. To, Aminu, hãayaŋ follonka ra, hala ba iri ga ka iri wane yawo ga. Ifo se no iri wane Afirka laabey wey ra, ni ka gar kaŋ iri laabey jine borey i ga iri ciiney gaba ɗaya, zanga manti wane wala wane, iri ciiney day kaŋ iri tun ga gar iri batamey ra, ni ga di i si gaabandi mate kaŋ i ga ciina waano kaŋ i tilasandi borey ga, i ga a tilasandi borey ga, i ga a gaabandi, amma iri ciiney, ni ka gar kaŋ Afirka laabey baayaŋo me a me, borey si ga kula nda, jine borey, i si ga kula nda ngey wane laabey wane ciiney baafunandi. Da kamar ganda mo bayray koyney, zama i kulu bayray koyney no. Bayray koyney tabbatandi iri se kaŋ adamayzo da cawo, cawo bumbo da a na te nga ciina ga, ciina kaŋ a hay ga ka ga gar din, da a na bayray ceeci a ga, a ga waasi ga duw'a ga bisa a ma bayray ceeci nda ciine fo kaŋ hala a ga koy ga waani harfey bumbey. Yaadin mo no sanniizey, a ka ga taabi-taabi kuuku fo te. Iri di mo kaŋ anduɲɲa me a me da ni guna laabu kulu no ni si du, lokaci wane ra kaŋ ciine waani no i go ga caw nd'a, amma i du jina koy. Ni ga di laabey kaŋ yaŋ koy jine, kaŋ yaŋ go ga challenge nda laabey, i baayaŋo me a me ngey wane ciina, i wane laabey ciina din ga no i go ga goy nd'a, manti ciine waani. To, Habiibu, wo-din tuuyaŋo kaŋ ay ga ci ni se, manti kala faala bi no. Iri Afirka laabey borey me a me manti kala boro yalhafanteyaŋ no. Boro yalhafanteyaŋ no kaŋ yaŋ i sinda gaabi, i si dabari ngey boŋ se. I ci day no iri se me ga, ga ne iri du iri boŋ duura. Amma iri mana duw'a. Zama da boro du ni boŋ duura wo, nin no ga te ni laabo ra haŋ kaŋ ni ga ba. Boro kulu si ci ni se wo kaŋ ni ga te. To, yaadin ga kaŋ i ban ga cabe iri se kaŋ iri sinda fondo, iri ciiney ma te iri se ciine iri laabey ra. To, doole no bora si ta ga cabe iduɲɲa kulu ma di kaŋ nga wo, nga ba nga ciina ga bisa ciina waani kaŋ i tilsandi nga ga. Zama ciina wo kaŋ borey go ga caw, iri boro kulu ga bay kaŋ manti ciine no kaŋ borey ga ba a cawyaŋo, manti kala ciine no kaŋ a tilsi borey ga no. Lokaco kaŋ i kand'a bumbo, iri kulu ga bay, me ba boro si no, ni ya day hanga zeenu kaŋ i ci ni se kaŋ borey kaŋ yaŋ i daŋ lokkol waato, i ga ni ce no. Filaana, i na filaana ce lokkol, baabo koy ga ba yaasin caw, kaŋ ga naŋ koyyaŋo ma si te. A ma si te. I ma koyciya, boro fooyaŋ soofu koyciya bumbo ma bu. Cawyaŋo koyyaŋo ma si te. Kaŋ i ga konna ciina se. To, manti hay kulu no kala borey din kaŋ i kande ngey ciina, i ka ga cabe no kaŋ a ga tilsi borey ga i ma te. Wo-din no i sintin da jina. Zama waato ni bay portol no go no, boro kulu sinda nga boŋ duure. Yaadin ga da i ka i ne ni se doole doole ma ciine wane wo sambu, ma ni wane a furu. Doole ni ga a furu. Zama lokaci te kaŋ laarabu ciine no gonda gaabi ne, manti hay kulu se kala alsilaamey no ga ba gumo. Kaŋ alsilaamey ga ba, ciina kaŋ i ga salaŋ nda care se, ngey wane nangu beerey ra, boŋkoonitaray nangey ra, manti kala laarabu ciina no. Ngey no i ga ngey wasiikey hantum nda hay kulu kaŋ i ga te, nga no i ga a te nd'a. To, amma kaŋ i ka i cabe kaŋ wo-din wo si no, sohõ ngey wana no i ga hima ga goy nd'a. Doole borey ga goy nd'a. To, kala hino a to nangu kaŋ i go ga borey cawandi ngey ciina din, i cabe borey se kaŋ ngey ciina boro kulu kaŋ waan'a te boro. Kulu ni te boro. Wo-din banda ni te mo. Wo-din banda ni te darzante, ni bisa boro kulu kaŋ mana caw. To, wo-din ni bay adamayze hay kulu kaŋ i go ga a cawandi, kulu ga goro lakkalo ra. Nga no naŋ i baayaŋo kulu, wo kulu kaŋ na cawo din te, kulu daŋ ngey lakkaley ra kaŋ ciina din nga no ga ti jina koyyaŋ wane. Da ni ga ba ni ma du jina koyyaŋ wo kala day da ni n'a caw. To, wo-din se no hino wo, i boobo go no kaŋ ga bay kaŋ manti cimi no. Amma boro si hin ka ka ci, zama da ni n'a ci, hay fo ga du ni wo-din banda. A boori, Aminu iri saabu gumo, Aminu Saalay Gamsu iri saabu gumo. I go ga cabe iri se mo kaŋ lokaco a ga ba ga ban. Mukhtar Ali, iri ga ceeci ni ga ni wane sanniize bananta sijiri wane wo ra, zama iri ga ba ga daabu. Iri ga ci day kati, Irkoy Taala ma konda sijira jina. Amin. Amma sijira borey ga, a ga sinay moy hayaŋ no kaŋ i go te al'umma se, i ma faham nd'a, i m'a di mo, i ma goy nd'a. Nangu kulu kaŋ i go, i ma kabe daŋ sata goy, i ma koy jina, zama sata ciina day no a go ga haadimay. Yaadin mo no, hayray kaŋ ga doogon iri se, kaŋ boro ga hin ka goy day, hala iri ga haw ga to nangu kaŋ ciina ga du mate kaŋ a go ga ci sanda a ma te kaŋ nangu yaŋ kaŋ yaŋ i ga a caw. To, borey ma nafa nda zaamaani jinay kaŋ go borey se, kaŋ ti borey wane koncey, way kala fata feerey go, kaŋ ga ti WhatsAppey. Borey ma kayanda ga hangan ciina wane sijiirey se, wo-din ga naŋ borey ciina a ma du jina koyyaŋ. Waani-waani bine iri kaŋ go taray, iri no ga hanse ka bukaata koy wo-din ga gumo-gumo. Iri wane ciina ma du ga tabbati Allahu Taala wane hino nda a gaabo ra. A boori, Mukhtar Ali, iri saabu ni se gumo. Aminu Saley Gamsu Zugu, ni sanniize bananta miti-miti ize yaŋ ra. To, maadalla, sanno kaŋ ay ga te day ga ci, ay ga bora kulu marganta fo nda goy kaŋ yaŋ go ga iri gomdo sijiri wane wo ra. Iri go mo waati kulu, iri ga ma ka di suubananto wo kaŋ se i ga ne Canal hinzanta borey, iri ga ni fo. Iri ga Irkoy ŋwaaray a ma ni no jina koyyaŋ. Irkoy m'iri cabe sijira kaŋ ga ye ga ka koyne, ay ga ni fo nda goy. A boori, iri saabu ni se gumo, Aminu Saley Gamsu Zugu. Aminu Saley Gamsu Zugu day, manti kala nga no ga ti a ci gaabeero zulmata kulu marganta a wane jine bora. Iri saabu ni se da tuyaŋo kaŋ ni ka ga te iri se sijiri wane wo ra. Yaadin mo no, Mukhtar Ali, iri ga saabu ni se gumo-gumo da kaŋ ni go naarumey ra, amma ciina baakasinay se da al'umma se tangamyaŋ ma ga, ni na ni boŋ tilasandi ga ka ga tu iri se sijira wane wo ra. Iri nafa mo gumo-gumo-gumo ni ga. Iri ga saabu ni se gumo. Mukhtar Ali mo, manti kala a ci gaabeero wane gumiya no, no-din Togo laabo ra. Mukhtaru Ali, iri saabu ni se gumo. Ay ɲa ga fo sin suubanantey, ne wo no iri ka ga to iri wane sijira a mayo ga. Iri ga saabu Irkoy Subhaanahu wa Taala se kaŋ a hino da gaabo ra no goray wo-ne wo a du ga te. Yaadin mo no iri ga saabu iri wane hangankey se kaŋ yaŋ na suuru daŋ ka hangan iri se. Iri ga saabu mo Canal 3 a wane jine borey da a wane goy-teerey kulu marganta se. Iri ga ŋwaaray Irkoy Subhaanahu wa Taala ma albarka daŋ Canal 3 ga da a wane goy-teerey ga ga tonton. Ne mo no iri ga kay kala iri ga Irkoy Subhaanahu wa Taala ŋwaaray a m'iri cabe han sanga hunkuna cine. Iri ma ye ga du yaw taji fooyaŋ ga kande da fantiize taji kaŋ boŋ no iri ga bari bata te. Kala day iri ma araŋ naŋ, iri ga ne araŋ se, araŋ ma si mooru araŋ wane maakadiyo kaŋ ti Canal 3. Da Irkoy ba, cawandika kaŋ go ga Zarma ciina cawandi borey se, harfiizey da biirizey da mate kaŋ i ga Zarma ciina caw ka waana, a ga ka ga du hari kaŋ a toonandi araŋ do, araŋ ma hangan a se. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.